Kasih hapus. Ya, bawa ya. Ba, ngintip lum, kasih bi, hapus li. Betul. Ka jeuet keu balum bili. Bahasa terjemahan bahasa Aceh keu bahasa Indonesia. Nyang tameurunoe bak Abang Budi uroe nyoe. Hai, engkau. Misal ni lagèe Abang Budi, meunyoe balum bili bahasa Indonesia peue atra? Balum bili. Bawa ngintip kasih hapus. Bawa ngintip kasih hapus. Bawa ba. Ba. Ngintip lum. Balum. Kasih bi. Bi. Hapus li. Balum bili. Balum bili. Nyan keuh nyan. Ni piké lé, dan sai lôn lagèe nyoe. Nyan tepat, nah, hana salah. Nyan, ya, aku peugah. Mesti nyoe hom na beu tu. Balum bili. Hai, balum bili di lam krueng. Balum bili. Balum bili lam krueng. Bawa karung. Bawa ngintip kasih hapus. Oh, lum, lum, ngintip, kasih hapus. Kasih hapus. Ya, ya. Bawa ba, ngintip lum, kasih bi, hapus li. Betul. Ka jeuet keu balum bili. Balum bili, ya. Jadi, meuseu bakoh bunoe peue atra bahasa Indonesia jih? Bakoh. Kira hana kuteupeu bakoh bahasa Indonesia. Bawa, bakoh. Bawa. Bakoh ceurak biasa ikheun na. Potong sleting. Meunyoe bakoh ceurak. Nyang inoe sering disebut, makanya bakoh ceurak ikheun. Bakoh ceurak. Berarti meunyoe bahasa Indonesia? Bakoh biasa, bawa potong. Bawa potong sleting bahasa Indonesia. Berarti bawa potong sleting. Bawa ba, potong koh, sleting ceurak. Bawa potong sleting. Ceurak luweue sleting. Ya, ya. Awak berarti pikiran lôn sleting, ceurak luweue. Meunyoe meunan berarti lagèe boh tomat ka payah takheun dekat pegang. Kon. Peue cit? Pane dekat pegang? Payah kheun lé buah. Buah. Buah dekat pegang. Nyan meunyoe boh tomat. Di buah, buah boh. Dekat, toe. Toe. Pegang mat. Buah tomat. Buah dekat pegang. Ka carông deh bahasa Indonesia baru. Oh, medikal lagèe nyan, ya. Lagèe nyoe nanti putih. Bawa tabrak kakak siapa? Pur, eh? Jadi, bawa ba. Ba. Tabrak kong. Kakak a. Siapa asoe? Berarti bakông asoe. Bakông asoe je. Bérèh program. Kau nyam cicap-cicap. Ya, ya, punya buka, eh? Bantu ka lampu. Nyoe, nyoe payah talok. Lagi nyanyi aku. Payah talok kamus thôn sa Masehi, sa. Oh, ya.